Gal dáppe musihkka. Juo. No niin. Nyt pelaamaan vähän. Pelaamaan nyt vähän. Oi. Oi, oi. Nie. No niin. Pelaamaan nyt vähän. Ja kollaamaan vähän, jos tämä striimi toimii. Ei ole Twitchin vielä. Katsomaan tuon YouTubeen, onko se YouTubessa. Katsomaan, se on YouTubessa. Onko se YouTubessa? No niin. Se on YouTubessa, mutta ei ole Twitchin. Missä se ei ole Twitchit? Onko se nyt tämän Twitchit? Joo, se on Twitchissä. No niin. Alkamaan nyt. Se on aivan hyvä tämän striimissä. Twitchissä, Facebookissa ja YouTubessa. No niin, pojat, pojat. Na mii Hunter, Hunter mii áigut veháš speallat. Oi, nu dat leat speallame. Mii dat leat speallame Tarkov. Gula, ále baicca, gos dál. Gula, ále, in mun das gal huola. Mii dál hommá, hä? Lea go mus juoga vearrut dáppe? Dá mu gávpi. Tuota, tässä se on. Táteri. Gos dat leat, dat mu ollu tealttát? Dál ge gal mus leat. In mun rievtti mielde dárbbaš váldit hirbmat ná. Dál go leat juovllat, mii galgat veahá bohccuid báhčit. Mun sáhtán maid interneahtan geahččat. Maŋŋel diŋgot, ii. Maŋŋel diŋgot munnje. Ai, mii leimmet mannan gearddi speallame, mun in vel áigá speallan, mii manaimet dá vuortá, guhte mun sáhtán dainna mu. Mii geste on ovttas. Ai, mannan gearddi go spealaimet Hunter, mii huomášeimmet ahte. Ja dál, dál mu viessu, nummar 1, muitte, nummar 1 lea mu. Gea, diekke sáhttá dakkáriid bidjat. Guhte diekke galgá. Nie, gea. Dál. Trophy mounts. Dál, gea. Dárbbašan golbma bohcco, makkár dakkára sáhtát bidjat. Máksá gal 6400. Muhto mun sáhtán sarvva váldit eret. Mis bierdna lea válmmas. Mis ge hena seallis ma vana gakkan. Nie. Oainnat mus dat han jietna, mus dat streamerprográmma oainnat ii liiko mu jietnakortii. Ain duollet dálle jávká. Ja hui dávjá jávká álgogeahčen. Dál mun bidjen sien. Dál galgá gullot. Hui, nu go lihkame duos dat jietna. Muhto ii leat dies lihkame mus dat jietna doppe. Vai mun lean čilgeme. Dál dat goit gullo. Mun lean čilgeme ahte. Juo, dás spealun gávdnojit dušše moadde ealli mat sohpet stáloráidui. Dan maid mii leat oahppan lávlut. Dan stáloráiddu, dat lea návdi, bierdna, albbas ja njoammil. Dat leat ain, muhto gávdnojit dat dasa buoidagat, stáloráiddun buoidagat, nirppit, neahti, das lea, mun dieđán gal, mun muittán gal geatki, muhto das goit sáhpánat, moadde sáhpána. Ja dat eai gávdno dás spealun gal. Go mii galgat roktu, oja, dál juste. Mii leimmet, gos mii leimmet? Gii dat muitá. Dá, mii mannat gos bohccot. Dá lea áidna báiki gos gávdnojit bohccot. Muđui gal caribous. Mii áigut juobe goddit moadde bohcco. Mun galggan dan mu njealljejuvllaga váldit. Mun sáhtán goit interneahtan googlestit, gos dat gávdnojit eanemus bohccot, ja dáppe, dán jávrri alde leat bohccot. Doppe leat čorragat. Ja dá lea Finnmárkkun Iešjávri. Jus mun nu go be dál Rostojávri ale, bálddas siida, dál nu gáikki. Ja jávrri birra. Na dohko mii dal vuolgit dien jávrái. Gos dat lei ge? Bidjat dakkár. Nie. Dohko mii galgat. Mun duvle, mun lean šaddan, mun galgen off stream, lean go in stream, mun galgen dohko mannat, ordnet válmmas. Sáhtán nu go stream, sáhtán nu álgit. Mun gehččen dákko njuolga vuodjit, muhto lei stuorra bákti, mun sian. Diet lea oainnat jávri, Iešjávri. Dii geat lehpet dáppe Finnmárkkun, duottarguovllun, gula go, leat go dakkár. Leat go dáppe Iešjávrri guovllun, leat go ná ollu guosat? Duollan. Mii dáidit moadde bohcco viežžat. Dárbbašan go juobe golbma bohcco ja mis eai ruđat ole ge. Mus olu ruhta. Mus 3000, mun báhčán vel máŋga bohcco, vai de mus, ui, duollan lei eai veasuŋgga nu heittot. Muhto maid nu šaddá. Dál ge álvvuhttii ealli. Ja sarvva. Oainnat mun lean speallan dán spealu olu, mun dovddan daid luottaid. Dáppe han iskat. Mannat geainnu mielde jávregáddái. Jus mus dat leat moadde Super Nintendo fans dáppe mu chatten. Dál mun in sáhte Super Nintendo speallat, dál juste, dál mus lea mánáin juovlaluopmu, mun šadden ruoktot váldit mánáide Super Nintendo. Go mun rievtti mielde lean veahá gallánan dasa. Mun dien Street Fighterin in oro nagodeame. Ui. Ja mun dien Street Fighterin nagodeame, na, alimus hoavdda. In mun dieđe boahtá go mu njealljejuvllat. Buorre, dá manai lihkká. Ii váldán mus nu olu heakka, iige bilidan njealljejuvllaga nu sakka. Ii billá. Muhto dien buoremus lea juo kiert ja gea go vinjagi. Na, lává speallu, dás oaidná speallu dovdá sápmelačča. Sápmelaš ii bisán njuolga go njealljejuvllat, muhto fievrru nalde. Okei, mun gal vertten ná dahkat. Dál lei juoga boastut dainna, mus lea veasuŋgga nalde. Dulena. Ja ahte, na, mii geahččat, mii dahkat go váldit iđet lihkain. Jus dii váinebe stream, dat lea go en ole maid go náge ehtčan, dat lea go veahá. Mii de main dan nu dahká. Sáhttá das mu šerma. Sáhttá gal vel stream nai mannat, mii de. Dulena jo. Mii gal dat berisat, mii gal dat spellat Tarkova guhká. Ahte mii maŋŋil lea nu Tarkova. Eli rieban. Ja rieban dat lea. Dál lea gal geografi mii mun ohcen. Dulena. Dál lea. Ale dohko, mun dieđán ahte dohko Iešjávrre, Rostejávrre guvlui manná dohko luodda. Mun dál mus nu olle. Dihtor juo liikuma, mun spealan just dá. Ja esto lea streamendihtor. Speallandihtor, dihtor juo perusteme. Go lea dál, gal dat, mun julgen dál daiguin, leago ja, leago mii vel ollen jávre. Dál ealli, dál ealli, okei. Mus ii leatge bissu. Dulena jo. Gosa manai? Ai, mii leat jápmán, de mu bálkesta uvvas ruoktot doppe, gos mun ledjen easkaláhcci, vissui gos ledjen easkaláhcci. Nie, dál leat eallit. Dál lea jávregáddi. Dulena. Nie. De. Dulena. Nie. Diet lea vissa, lea. Okei. Diet lea vissa. Manne de vissui, vertten mun lonuhit bissuid. Dulena. Nie. Diet, leago dál, hä? Juo. Okei. Lea. Dál lea mus dohko. Dáppe gos ollu bohccot, dáppe lea, dál lea Rávvonjárga, Rávvonjárga, dat Santa Claus dohko. Ii, juo. Geahččat leago mus, mus galgá duokkár lehket. Dál leat. Duokkára mun in váldde. Ii dulena, mun in sáhte. Blind. Blind mun dárbbašan. Mun dákkára válddán. Juo. Mun lean dohko jávrre nala vámmás. Juo, nie. Nie, ja min dás jávrre nalde, ja min váinit. Beassat dás čohkkát. Ja mun lean vuohttán ovtta diŋgga. Dás spelen, dulena. Ja dat eallit. Ferten gal duo jáddadit. Muhto mun váinnin dihte alertsit. Juo. De geahppu mu dihtoris veahá nu. Dat mun váinnin alertsit. Jus dat lei ba chattii, mun váinnin de alertsit. Ges dan ná, mii fertet iskat. Man guhkkelii bijan. 400 lea dien gáddái. Dat lea nu dás spelen, dat eai leat, dat jávket, dat eai oidno, dat eai renderere jus dat lea badjel 300 mehtera. Juo, mun meinen spellat veahá maŋŋel. Álggos meinen dá spellat veahá. Ja min iskat ge váinna, dat eai renderere jus dat lea badjel, dien gáddái lea, nie, 350 lea ortnegis ja dohko lea. Dá lea buorre báikege, ja min dahkat ná. No. Dulena. Eai oidno go eallit lihkamin gostege. Bidjat álgui ovtta dákkára, nie. Dulena, mun válden, válden mun dákkára, he. Ii leat dáppe, na gal. Ja min bidjat ovtta dákkára, okei. Nie. Iesa. Dáppe min sáhttet min lassi ja bissu viežžat. Gos dat lea mus stuorra sarvvabissu? Dál. Na, 30-06:at. Die mus lea. Juo. Juo. Ja de min galgat de min sarvvaid bivdit. Golbma, die lea mu 30-06. Ja mus stuorra. Gos dat stuorra bissu lea? Hávlár. Dat drilling hávlár. Mii dál dáppe? Ja lea muohta. Na gal. Geahččat leago mus diet mielde, juo. Min dahkat ná. Nie. Anemene sugno. Nie, ja dat galgá diesa. Nie. De mii mannat dása čohkkát, dál váin váinit. Mas dat lei, duos gal mu giikár lei. Ja de lei iežamas, oidnojit go bohccot ná guhkás? He? Mii dál diibmu? Ja, mat nie dahkat. Nie. Main bohccot leat eahkes sivdasárrat, dan mun dieđán, dat fertet ma gal spellat. Mun dieđán. Nie. Dat fertet, mun dieđán, bohccot leat eahkes sivdasárrat. Golbma bohcco mun dárbban. Oidne guoppe. Dego mus dat mainna čuorvu bohccuid. Guokte daskkaga inventory, mun in muitte. Lei, antler rattler, die lei. Nummar 8. Okei, dá leat muhtin eallit. Duolen juo. Mii dá lea? Bierdnahan dá lea. Geahččat. Dat mii dárbbašit go min, duolen bierdnahan dá lea. Jur easka leat vázzán dákko meaddel. Ja spealas láve biertnat ja Dán spealas biertnat ja bohccot hui dávjá servvoštallat. Dan mun in dieđe manne, muhto nu lea. Dat lea vuos nu. Diet lea mannan dien guvlui bierdna. Na go mun juo galggan jávrri nala mannat, dat lea stuorámus jávri oppa dán guovllus. Aga doppe vel stuorra jávri. Man guhkás duohko lea. Viehká duon jávrri mohkkái. No lea go dat váhá. De mii gohcit, váldit bissu válmmasin. Na oaidnit. Okei, sarvva. Gea, die leat bohccot, hä? Ii. Oinnii gal dat sarvva mu. Hä? Orru skarvvui. Ii leat mu vai, gea, duolen nu aiddo sarvva. De mii gal baŋkalit. Mii die lea, 300 mehtera. Ja, nie. Go dat ge vellet. Nie. Duolen sarvva mii bahan niegat. Nie. Gal mii ovtta ealli gal báhčit. Vai, geahčas dál gea. Olles čora! Duolen juo. Go mii dál dien sarvva mannat maŋŋel. Bohccot jávrri nalde. Hä? Geahčas die, man guhkkin dat leat, gea. Geahčas dál duolen, olles čora! 150 mehtera. Aha. Die, geahčas duole, geahčas dál gea. Duolen. Duolen. Die lei hirbmat heargihan die lei. Gal čoarvvit ledje, gea. Dat gal čuoggasii vuollái, vuollái čuoggasii. Dat vuollái nakkas girmu. Báhčit ovtta ruiggu dasa lassin. Dat jámii ruigu. Duolen juo. Na duol, jámii go die? Ii. Mun vel oainnán. Die oainnán bohcco. Deaivvan go mun dan bohcco? Mun in dieđe, geađgi go duot, lea go dat boazu. Mun deiven. Nie. Oidne go bieđganii eallit. Duol lea okta sarvva. Gea, diet dat easka sarvva. Hä? Mii dat lea vuolgán ges. In mun jáhke mun deaivvan. De mun deaivvan. De mun deaivvan. Mii die lea, die lea gal mannan sarvva. Joo. Ii mus leat go iskat dál guorrat luotta. Nie, mun jáhkán dál bygge rostan dát spealla. Mun in muitte, markker lea nu guhkkin. Nie, die lea 150, nie, die lea riekta. Die leat fas bohccot, gea. Go lea duol. Die leat bohccot. Mus lea dat bissu. Duolen. Dál gea. Deiven gal, mun in dieđe. Gal mii dál mannat, de mii iskat. Dá mis bohccot. Mun sáhtán go lea stuorámus hearggi váldit. Vaikko mun galggan, mun dárbbahan golbma bohcco, beasan dohko mu vissui bidjat golbma bohcco. Na lea mu biertna báldii, beasan cegget maid bohcco. Dál gea. Dá lea, gea. Duol lei stuorra heargi. Mun balden, mun báhčen goit mádde. Okei, mii dieppe lea? Albbas. Dá lea albbas, gea. Dárbbahit go mii albasa? Albbas, dan mii dárbbahit, nie. Dan mii hommet gal. Na, dárbbahan dan vuoiŋŋaga váldit. Joo. De mis, dat mii álgit čohkket elliid, dat min stálo, sáhpánráidi. Ii, dat ii leat dát, duolen. Mun sáhtán gal vel nubbi, liikká sierralágan čoarvvit. Muhto albasa mun dohko báhčán. Dán mun gal ferten váldit, dá lea, dá lea njiŋŋelas. Váldit die. Gea duole, ii, mun jáhkán die lei ealli. Dat oaidná go dál mii geahččat. Dat lea dat stuorra. Dat heargi. Joo. Mannan die gos dat lea dál vuht. Sáhttá jápmán, jus mus buorre lihkku. Oidnen go bohccuid. Dál gea. Helge, go ba lea stuorra. Guorrat min hearggi. Sáhttá nohka bis luottat. Duolle nai. Dáppe go dat, ja gea, gea. Dá lea okta boazu lea. Na dat min heargi. Gos dat dal lea mannan? Duo lea okta boazu jápmán. Ii ba varra gostege. Inge mun oaidnán vara just. Dál, dál min iskat. Dá lea, gea, gea. Ja gea, dál gea, duolle nai juo. Oi. Dieppe gullen bohccuid. Duolle nai juo. 8000 máksá. Jahá, mun sáhtán seastit dan, okei. Mun seasttán dan. Okei, na de. Mun seasttán dassá go mus veahá ruhta, čegget dohko lea. Dat lea mu birtnabáldi. Min iskat mii dal lei elliid. Álgá sarvva. Ii bearrán ledje. Dieppe go galggan lottiin. Duolle. Mii dal lei elliid? Lea ruovgu. Dat min, dat ii gullo sáhpánráidi. Dál lea suhttan die bearrán. Inge mun báhčán bohccuid dieđusge dál. Muittán mun báhčán geađggi buohta, muhtinlágan boazu. Lea suhttan die bearrán. Dál gea, mii dal, ii diehke leat. Dá lea easka heargi. Dat gal beare geađgi, duo lei, mun de illen guhkkin. Dás dat lei vallahka geađgi. Oidnen go dáppe. Ii suht. Dál nu brui go, ja. Ja, dat gal čoaggá siekviri. Mis gal gánágo, min ean várra luottat dáppe. Dás gos mii dás dat leat, bohccot, mii ruhtai go. Geahča mii álbmogiid. Gákkir, hä? Ja. Dáppe suhttan dat lea bearrán. Geahča. Dies leat hirbmat čoarvvit. Duolle. Dat lea duolle biekka vuollái šaddan. Dat lei heittot. Mus han vissa, ja, ex Africa. Hä? Ja. Eai gal. Gosa manai? Dál. Dá lea stuorra, dál. Dá lea hirbmat ealli geađggi duohken, gos dat lea, duo. Gos lea geađgi? Die lea. Gosa manai? Duolle. Mus han vissa dat lea, mainna sáhtán gohčodit bohccuid. Duo lei guhkkin, man dat lea, árben vai. Terve, terve, fancy sámit. Manná gal guhkás. Dat manná dohko, jávká. Ja sá, dat hirbmatlágan čoarvvit vel. Ja mii ahte gii, na, man dat se, okei. Dás beallá vita lea bierdna ja bohccot liikojit. Oh, servvoštallat. Die dat leaba. Makkár ságat dal dan guoktás leat? Bearrán go geahččá dohko, man guvlui die lea, luksa geahččá. Árben mii dál, gosa láhkai vel. Árben boazu jearrá, makkár guohtun doppe lea lullelis. Iso dies, gal dás dat geahččá, dat lea jieŋa njoallut veaháš gaskka váinit. Go buorre máhku odne čáziin. Boazu lohká jahá, na lea buorre diehtit. Die gal dat lea ala speile. Eai olle bearrán ala, mii sáhttit boŋkkorit. Die lea. Daksa oinnii mu. Juo. Oaččo manai daga mehka. Gos dat duo guovttis leaba? Leaba go ain doppe? Juo. Doppe dat leaba. Die bearrán hávski, mun in dat manai. Gos dat stuorra heargi ges manai? Na gal doppe gos dat lea. Duot guovttis leaba servvoštallamin járgáttiin. Mun dieđán juis bearrán. Hää? Duolle na gabba han die lea. Mun sáhtán dainna boŋkkorit. Geahčastit man guhkkin dat lea. Ii leat 300 mehtera. Mii fertet dainna váldit. Veahá vel vuordit. Mun riekta dainna siktet nu buorit. Duolle manná gabba, gea. Die mii fertet váldit dan min. Vuoi, nu, duol jávrri nalde eallit. Ja dat lei just, duol gal lei na mu albbas doppe. Guhte leago dat geađgi boahtá go, vai leago dat duo? Guhte mus geađgi boahtá, muhto báhčen die bohccuid. Hä? Na dat lea sarvva. Go dál das sáhttet? Ja mii gal dat ollenge. Die mii gal viežžat de gabba. Gal. Olles čora. Die lihttá duol, gea, dulan. Gosa manai stuorra heargi? Dulan just jávkkai. Dain diehtán dat lea sin die guohtumin. Dulan juo. Hä? Dál gullen juoga. Dál dat ealli. Báhčit die. Addii báhčit. Dáppe lea olles čora, gea. Dulan ges dakka siida, hä? Riggat, dat die lea ges die heargi. Dulan juo. Ja nohke bissoluođat. Muhto na mannat viežžat doppe. Mun deavddán luođaid. Gos dat easka lei mu easka bierdna? Man guhte lea gal veahá doppelis. Vai leago dat geađgi? De muhtin geađgi boahtá, mun go guhkkelis manná dahje rendere dat, dalle guhkes gortta, dat rendere. Das geahččat, das dat leago geađgi boahtán, ja bohccon. Diskundere. Olu giitu, Summit. Fuomála go liikot. Lájve hommii, giitu. Gillet mu geahččat go mun spealan, nie. Guhte mus dál lea, leago dat geađgi? Gos dat leago ja bierdna čuožžu, duol lea mu albbas doppe. Ges dál fas boazu? Olles čora. Dulan juo. Hä? Geahččat, muhto mus eai lean bissoluođat, muhto na nubbálan duosa. Nie. Ii mus dásge bissoluođđa siste. Sin báhčit duo, gosa, duol. Die leago dat boazu jápmán? Die lea mu albbas. Dat bierdna. Die lea juo dat boazu jápmán. Die das gal dat mun báhčen dan bierna. Hä? Dál, gea. Leago dat boin gáp, vuhtto go varra. Das dat lea dál go vuhtto bierdna. Go lea bierdna. Dál. Juo. Gos dat mun oidnen dat bohccot doppe? Ja gea dohkea, duol dohkea, gea, gaddalii. Die geađgi gal jávrris. Das dat oaidnit. Guhte mus geađgi lei. Heitot oaidnit de ivnnit dáppe ala. Dál lea juoga guhttán. Iskat dien de mii oažžut diekkáriin juo de. Gánnáme gal ja viđán. Dál lea mu bierdna. Dál vel ii dat leat jápmán, he? Mun jáhkán jápmán go ii gullo harrán. Mii viežžat die vel duoinna boazu jápmán. Die lea eaŋkká guohtunmearka. Gos mun oainnán? Duol. Gea, gal mun oainnán juo leago boazu. Vai mii, sarvva. Bierdna, dál gal leigga mu gabba. He? Vai mii, mahká golggas. Dulan. Dál leigga min geahččat. Blond, na gal dat lea veahá čuoivvat go jupin. Mun lean go mii sáhttit leat dáppe nu hirbmat. Die mii sáhttit aksonteret. Ja lean go boazu. Muhto go lihkka go eanet bissoluođaid viežžat. Diet galasttaldat beare noppal. Harrat dussit. Nie. Vai, viežžat duol min albas, duol oidno min albbas. Mii eat háppet mannat, duol mus gal gadelddo biestolehka gola. Ledje, ii leat fissa šearva nu duol fas, mun jáhkán eallit dal. Duol oidno mu ealli. Go oidno guokte juolggi oidno dušše, gea. Ii. Dál oidno dušše juolgi go ná geahččá, mun giikáriin geahčestan gal. De gal vel oidno dat olles njeallje juolggi. Ruđaid seastit. Olu go máksá, 8900 stuorra heargge. Gea die lea ealli, gea. Ruđa go, ja mii gillet báhčit, dasa golli bissoluođaid. Gávcci beal duhá sihke stuorra heargge, cegget dohko. Čohkket veahá ruđaid dá hommiige. Olu go máksá, 3000. Mun láhkán nu dahkat seastit. Válddán maŋŋel. Nie. Dies ma 3000 ruvnnu. Dá mus galggai gártat ruhta. Dulan. Fas deavdit bissoluođa. Dá han sihke hávlár ja dábálaš bissu. Ja gal vel guhkkin, 400 mehtera. Hä? Mii geahčestit, de mii diehtit. De mii diehtit, man guhkkin dat eallit. Eallit renderejit. Ja. Die lea 350. Okei. Dáppe fas bohccot. Dulan. Gos dat mu albma giikár, die lea. Gos dat leat dat bohccot? Máŋgga bohccon earuga dat ilt dál. Geahča! Álgera, die lea, die stuorra čoarvi, die mii addalit. Mus lea nubbi bissu. Geahččal man guhkkin dat lea. Dáinna fiinna giikáriin. Idjagiikáriin. 150 mehtera, dan gal sáhtán báŋkalit. Nie. Jus die ii jáme. Gal in dieđe. Juo, die lea čoggasii. Okei. Juo. Dulan. De mii gal viežžalit dien nai. Ovdal go Mas diehtit. Mii duohno njunnái alla. Hä? Šaggasti njunne, ii mas dat lea, main dassin njunušheargi čoggasii osa die vuollái. Hä? Die lei ovttamas hirbmat čoarvvit. Dál go mii oastit hirbmat olu bissoluođaid, die go čohkkát vuordit bohtet eanet. Nie, de mun vieččan duoid nai dá bohccuid, hä? Juo. Sáhtán eaddali ovdal go joatkit. Die lea, die rieban ilvelii, mii dat mii váppa dáhpá ovva jávrri nalde. Ja mun gal dien báhčen. Geahča, doppe han leat vaikko man olu bohccot. Hä? Ja mus nohket vel dás nai luođat. Gea dál bohccot ruhttet, bohccot, gea. Ja lea gusto boazu nu viissis ealli. Hä? Gea die, die lea. Duon go in báhčán, dan stuorra čoarvvat diŋgga. Die lea duo maid mun báhčen easka. Ja lea gal dat boazu nu viissis ealli. Leat dat bahát sápmelaččat rámpot dan bohcco. De mun in gal deaivan ge. Leat dat bahát sápmelaččat rámpot daid bohccuid. Orru gal mahká duohta leahkime, hä? Na dál leat vissa leat dat Sárevuomi bohccot, nu leat Sárevuomi ja Rosttu bohccot, mat ruhttet bissoluođaid vuostá. Gal sii goit leat hárjánan bissoluođaid gullat. Gosa manai mu heargi? Gokko lea? Duo dal lea. Dá lea mu heargi. Ja maid diet máksá? Diet mávssii go 4500. Muhto mii seastit maŋŋelii, ahte maŋŋel váldit dien. Gea mu snap. Ja go lean duoid báhčán, de fertten de iskat dáppe. Dat mus nohket oalát dat bissoluođat. De lei njealljeduhát. Dáppe fiinnis, gea dál, vai maid dat lohká? Eai han dat gal. Gullamin albmá. Duo gal lea ruigu. Dat lei ruigu, imaš ruigu mii guohtu jávrri nalde. Dál leat deaivan dat spealladahkkit. Nu gal, nu gal lávgal. Dál mun sakka boazu. Dál lei veahá máddelis gállui, niskái. Juo, ahte duon dat. Miel juo, njiŋŋelas. Dál mun gal duosa. In mun deaivan. Gokte mun in dat deaivan? Na gosa mun dat báhčen? In go mun báhčán gállui? Ja mun galgen báhčit deaivat. Vai lea go diet heajos boazu? Dien sáhtán, seamma boazu leahkimin gal. Gea, heargi dáppe guohtumin. Visot čiegarin. Dál lihkke dat bohccot, gea. Juo, mannet. Gea dal leat leamašan bissoluođaid, beasan dieđát dal. Ja ii šat goit dieđe maidege. Ii šat goit dieđe maidege. Mun geahčan sáhtán go mun duohko mannat njuolga. Juo. Dáppe viehkat. Nie. Gos dat lea dál, galggan oastit. Mii mus gártan, ovcci duhát gártan dál. Rifle ammo. Nie. Guhte mus dain lei buoremus? Dat lea orrumin dál buorre báhčit bohccuid. Dat nu divrras, duolle. Ja dat válddán de mus stuorra bissu, ja dat lea shotgun dat fas. Dat lea gal. Jus mun válddán dien, mun oasttán gal, mun oasttán. Ja mus leat ruđat gal nu hirbmat. Ja mun dáppe de oasttán olu. Duolle gea. Dál leat jávrri nalde. Beasan go dákko báhčit? Mun geahčastan man guhkkin dat leat. Leat go dat 300 mehteris, hä? Dat bierdna gal die lea. Mii ahte dat leat bohccot. Bierdna dat die lea go. Gosa manai mu bierdna? Duolle juo, hä? Die lea. Die manai mu bierdna. 300 mehteris dat lea so. Die lea. Dárbbašan go mun, ja dá lea boazu. Geahča die lei, die lei mas dat čoarvvit, maid mun isken. Die lei 300 mehteris, hä? Die gea, die lea gea. De jávká. Juo. Man guhkkin diet lea, mii gis iskat. Diet lea dákko sulaid. Juo. Go 400 mehterii ollet de jávká, dat ii sáhte rendret 400 mehtera duohkái. Váldit dien eret. Ovdal lea veahá ovdal. Na. Nie. Oi, nie gal dáppe lea, lea gal dat boazu doppe guohtumin. Geahčastit, moht dal mii oaidnit dan. Oidnojit go bohccot? Gos dat bierdna, gosa dat mu bierdna manai? Duot orru goit, dat ruigu gal oidno vaikko man guhkás, vai lea go dat, dat gal orru darvánan, na? Lokte go oaivvi? Ii oro dal meinnemin loktet oaivvi. Geahčastit fas. Diet gal lea darvánan, diet ruigu. Na, gos dat mu bierdna, gosa manai? Mannat fas veahá lagabui gátti. Vuordit, mii dál diibmu? Ja mii fas čohkkát dás. Geahča oidnojit go bohccot doppe. Doppe lei go hirbmat, hirbmat lágan čora doppe dievá nalde go easka. Oidnojit lihkkamin. Ii oidno. Ja go dat ruigu, gosa dat ruigu manai? Ja lea gal nu aiddo diŋga dal. Ii šat oidno ruigu. Manan veahá lagabui. Mun lean šaddan de mu alert, gea dál lea bierdna. Gosa dat manai, dál lea easka lea. Suot, ja go maŋŋil dál gea. Vuordit hui veahá vel. Lean šaddan daidda bierdna nie. Duolle. Ja, telefon, Facebook gal gálččugat. Ahte ila guhkás, doppe oaidná ahte olgeš bealde vuollin 300 mehtera, mus lei dat boastut. Báhčen ila badjegit. Gearggai mannat, mun gal deaivvan dien. Gos dat lei, oidno go, doppe gal lei vel. Vuordit, mii leat iskat veahá, vuordit. Oainnán go bohccuid. Die lea ealli, ja gea, de jávkkai. Dege jávká. Die lea measta 400 mehtera. De jávkkai. Eallit. Ja vuos barmin viehkan vuosttabeaivvi. Mus lea, ii dat čále ná ge, mun sáhtán dutnje čállit oainnat. Mun jáhkán. Vuordde dál, juo, diet lea oainnat. Oh jaa, Fancy Summits. Dat ii mannan go lea, just det. Geas dál lea? Mii dahkat ná de. Okei. Mii dahkat ná de. Mun sáhtán duon kopieret. Vai dat lea, mus dakkár, mus lea. Dál ii mus čálán nu. Dat sáhtát oaidnit. Dat sáhtát oaidnit. Mun in dieđe, mus dakkár, oh jaa, dat sádde. Jaa, jaa, dat sádde. Jaa. Diet lea mus dakkár Twitch command. Mun in dieđe, dat lea YouTube min geahččá. Muhto mun dahken dakkára oainnat. Gos mun beasan dan birra? Ikan dáigu. Dálge. No buku. Várra dieđusge. Mus lei su miella geahččalit Cyberpunk. Mun jáhkán mu dihtor nagoda. Ii leat gal buorre heagga. Ahte dat ii gal leat, dat beare gal lea jápmá. Dat ii leat buorre heagga. Ja. Ja mun de báhčen ila badjegit. Ai, mus guokte dihtora. Mun streaman mu Mac čađa. Die lea fas ruiguriehpu lea. Dat lea go eallán. Easka ii ban lihkas riehpu. Stirdon lea. Ja lea measta stirdon, vai dáppe nu olu sarvamii rostot bohccimat liikui bissoluođaid. Lea measta, mun nai stirdon. Bissoluođat nu girddašit. Njurogotus. Diet lea beare, mun báhčen. Dat lea vel buorre heaggan. Mii dáidit ná dahkat ge. Nie, de. De mii sáhttit fas. De mii mannat fas iskame. Vai viđaikka bohccot diehki. Dat mii ođđaikka váldámus. Áinna man guhkkin, diet lea 322. Ja. Ii leat buorre. Ja 401, bohccot. Duo lea ruigu ain doppe. Ja, gal mun fringestan dutnje. Mii dal diibmu? Árvvá gaskaija áigge sullii lonuhan Tarkovii. Das vai ferten dalle bohccuid gávdnat. Jus mun gávnnan daid johtilit, de mun gal lonuhan johtilit Tarkovii. Ja mun sáhtten ruovttut ane gártta, dat verte sáhtten daid bohccuid cegget dohko mu vissui. Maid dat ruigu dahká? Oi, ja lea fas jávkan, dat lea veahá nu aidda ruigu diehkal. Diet lea 300, dies oidno, jus diehkal bohccot dal dat divvai. Geahčastit oidno go mihkkege. Gullet go eallit? Ii, mun jáhkán mun gullen juoga. Mii gal sáhttit ná dahkat, okei. Die lea oidno mu tealta. Mii viežžat de mu čohkkánstuolu. Borrat ovtta mandariinna, ovdal salasin. Gos dat lea duon? Dál lea mu čohkkánstuollu. Duolen. Mii mus lea doppe? Gurret mu lávkka. Mii ba lea mii nu stuorra saji váldá? Ii mus galgga mihkkege leahkit. Duon in maŋŋel dárbbat. Nie. Mun ovtta bissu válddán, mun ovtta bissu go dihte. Geahča dál ge. Diet lea 200 mehteris. Ja. Diet mii gal vel geargat báhčit, dat lea bidjat 300 mehterii. Nie. Guhkás go manai? Juo go jámii, he? Juo go, oidno dat lihkame. Dat coggas ja geađggi duohkái. Ja. Dat jávkkai, just. Nu dat galggai. Mii geahčastit leagat dán go lea diet, juo, dat jávkkai. Duolen. Ja min dat galgá. Muittán, dat mun ferten eanet bissoluođaid oastit. Ges mii álge. Dáppe bohccot. Duolen dat lea. Dat lea, tealta lea ovddan. Duolen jo. Oi, nu go hen. Eará go okta jámii, ja nubbi jurdda, dat mii beargit duo livvá dus. Go dat lea jávkkai, juo. Ii dat leat oidnon mannan. Jávkkai, dat jávkkai. Dál dat jávkkai, dál dat manai, ii leat oidnon goit doppe. De mii gal, mii dahkat návdda go mii vel eará bissoluođaid oastit. Mii birra mannat iskat. Maid dat barget. Go ii leat oidnon guhkes áigái. Jus mun gearggan garvvii vel. Garvvii mandariinna. Ja vuodjá ieš. Dás lea autodrive. Mii gohcovvo. Die lea oidno mu doguli. Sáhtán garvvit mandariinna dan bottu. Die lea oidno mu boat. Autopilot, nu lei. Ale stuorra bohccot, okei. Measta stuorit go mun ean julla. Duolen diet bohccot dáppe Ruoššas. Juo, die mii dat dárbbašit váldit. Na stallat bohcco, mii málbáhčen, gosa dat manai. Mii geahčastit makkár heakkas lea. Mun jáhkán mun deiven dan vuosttaš geardde go báhčen. Ja dat gal dat jápmá, juo, de mii galgat guorrat duohko. Dat gal jápmá. Vegádge gal gáppaldat dievve, dieđusge leahkit. Na, min geastit, juo. Sáhtán dat joatkit garvit dan mandariinna. Ja doain veahá ruđaid čoaggit, dan mo bázá man vismit oaidnán. Mus dat guokte stuorra hearggi. Ovtta vel dárbbašan. Mun galggan cegget dohko mu biertna báldii. Dál lea jápmán. Mun in dieđe. Ja ruigu. Ja ii nu dán dat boazu. Stuorra dat gal lei mielas njiŋŋelas. Ja. De mii girdit fas duohko. Álki go sáhttá girdit duohko tealtta lusa. Mii leat doppe. Mii gal fertet iskat dan biertna goddit maŋŋá. Goddit go mii dan biertna. Dobbelis dat lea jo doppe. Gea go beaivváš luoitá, gea. Ása dál mun báhčán. Mun geastin. Mun buoret deaivvan. Nie. Ja ala manai dievá, duo lea gal stuorra geađgi. Vaikko lea gal leahkit. De ii dál doppe galgga leahkit, muhto dohko gal dat manai. Son beassá dál alla juova bajás. Dá, duo dá. Dá geađggi duohkai jávkkai, nugo dá lea 400 mehtera. Ii, jámi, dan ii dat jávkka iige. Ii gal. Tullen. Na mii leat gal na jekka jeuja. Ja lei, askalii dábálaš muzet guolga. De mii váldit. De mii diehtit gullu čelai. Duo mus goit 8000 mus dál gártan. De mii fas girdilit duohko, beassat joatkit bivdit bohccuid. Nie, de mun oasttán eanet bissoluođaid. Rifle ammo munnje galgá ja dieid 20, 30, oastit 30. Ja mii galggaimet dá váldit, nie. De mii galgat cegget dobbelii, mii diimula. Mii cegget duosa dievá ala. Váldá guokte nusko. Oidno go beallet. Ja oidno go ná čalbmái. Ja oidno go čalbmái mihkkege. Sáhttit giikáriin geahčestit. Mii, dal mii eat bigga. Mus gal muhkara mus vel báhcán. Gal die ealli. Tullen na Facebook, álten ja Facebook galgá dáhcet. Ja mun iskkan dal dá, man guhkki duohko lea. Sis man nuodagan. 150 mehtera, lea buorre. Mii galgat min ortnegii, ai, mun in nie meinen dahkat. No. Nie. Maŋŋá mii fertet duo bissehit diesa, nie. Ja mii cegget duosa, ná. Ja mii sáhttit dohko čohkkát. Ja mii váldit mu lokkara. Ja de mun skiljen daid čolbmit. Bos fuođđarseahka skiljet, bohtet dal dá. Dá biebmu, bohtet dal. Ja sarva mieha bohtet, mun gahčen rievtti mielde báhčit, de bohtet sarva mieha rosta bohtet ruohta. Ja orun muitime, mii dá mu skiljen dat fuođđarseahka, dat gullo 200 mehtera, juo, dat lei maid mun iskalin diehtit, man guhkki lei gáddái ja ego. 150 mehtera, vel 90, vel 100 mehtera dohko guhkás dohko meahccái vel gullo dat. Dat leat ge biegga vuolde doppe bohtet. Joi, nu mu delddáge. Nie. Na, geahča dahká, ma dat mu dihtor jáhkái. Helger. Helger. Mii dat vuordit veaháš gaskka. Sáhtán šaddat dihtora cahkkehit ođđasit. De mu, mun in dieđe nie viggá dahkat, nie. Mu stream-prográmma sáhtán cahkkehit ođđasit. Dan vuoiŋŋa. Bohtet go bohccot? Oidno go mihkke boahtimin, he? Vaikko mii leat sakka báčašan. Soaitá gal ii leat sakka báčašan dáikko juste dás. Ja mun jáhkán. Ja gullui. Gii diehtá boahtá. Gullui juogalágan jietna. Mun in dieđe lei go ealli vai ii. Dáppe ii gal oidno mihkkege, he? Ii. Ja mii dahkat ná, de mii viehkat dan nuppi viehkat dan nuppi jávrái. Mii lei doppe veahá davvelis. Man guhkken dál dohko lea, gárven kilomehtera, he? Juo. Dohko lea kilomehter viehkat. Doppe soitet gal bohccot boahtit ovtta, go mii dál oaidnit. Mun bijan nu válmmas báhčit, mus njeallje luođa bissun, ja. Ovtta stuorra hearggi vel son dárbbahan. Ii go dása mana makkárge cheat codes bidjat, oččošin ruđaid? Dat mun máđi geahččalan, mus lea, lehpet go goassege speallan dávdu, leat gas čeahkkat cheat codesiid. Ale, guhkki gal viehkat dohko. Jaska dáppe gal lei. Geahčastit Facebookii mii diimmuid guhtot. Ja gal dat lea go mun lean báiki. Ja mii eat dolo Facebook-kártan nu visot sáhpain dal ahte. Okei, dahkan nu. Okei, go mun lean addalan dáppe. Mii die, buski? Sarvva. Okei. Dáppe gal gávdná veahá maid. Javel. Gal dat vel die lea riehpu jápmán, he? Maid dat mii vel gávdnat dáppe meahcin? Okei. Dáppe gal lea vaikko mii meahcin, he? Duol ná lea. Dáppe lea heajos guohtun leahkime go bohccot ná jámadit, he? Lihke. Duol ná juo. Lei váibbá njeaŋŋalas. He? Mun lea heajos guohtun. Doppe lei maid, dat lea diibmá Finnmárkkun girdán dego kopteriiguin biebman daid bohccuid. Go dákkár dilli lea. He? Maid dat mii vel gávdnat dáppe? Ja gullo go juoga lágan ealli, loddi vai mii dat vel leažžá. In gal dieđe, ealli, he? Ii. Albbas. Sarvabuski. Dielman. Báhtti máddalin die. Dalle ges son bidjan 300 mehtera báhčit. Die gullo ealli. Gol, dál. In ma goit báhán deaivange, hä? Guorrat, oaidnit ma dás man galle heakkas lea. Galle heakkas leat. Duo mii geahčastit. Ii gánnát guorrat go mun báhčen bahtii. Soaitá doppe gávdnot just. Dat lea heajos guohtun, dat gávdnojit maŋŋel. Ja gal dat lea nuppi jávrri lusa mannat. Geahččat makkár guohtun doppe lea. Soitet dohko nai jápmán dat bohccot. Dá min heddap. Ja ná lea sarvva guohtun dat lea nai. Lea, gosa dat manai? Mannat dál sarvva guohtunbáikki iskat. Dá lea ruoná suinnit, nie. De mii dál diehtit dan eappalai sarvvat guhtot. 5.30, 9.30 rádjái. Ja lea muhtin láddi goddán dies. Lekkár. Mun gal in du lakti streamen aktor, ma gal lea diehtit gal sápmelaš goddán mii lágaš ealli. Albasa min gal ovtta juo goddán. Mii gal get stále gø. Duol ná. Albasa min gal juo goddán dalle min sáhpánráidi. Dat min dáppe go njoammil lea, mus lea oppa mun viesun návddit birra, dat min lea albbas. Dat min lea albbas, min lea vel cegget, čoaggit veahá ruđaid, na go cegget albasa uhku. Njoammila mun vel dárbbahan. Na mun gal dieđán gos mun gal, dat lea gávdnon dáppe duon báikkin gos mun dál bivden. Orun muitime. Gos dat mun laktin njoammiliid bivden hirbmadit. Muhtin báikkin nu máŋga. Ja mii áiggi mii lahkonišgoahtit, mii fertet čuorvut dainna. Okei, juo. Oi, nie gal eallit. Vuhtii dakkár. Galgá eallit. Niska matala eallit. Ja, geahččal dál čuorvut. Duol ná, Facebookii sálkka, in ma dieđe mii duo. Nie. Gal dat bohtet mu guvlui go maŋŋel, skiljen de fuddosehka. Gø! Duol ná. Duo mun bážán dan stuorra hearggi. Oja, mun godden dan ovtta hearggi. Mii gullui? Gullui veaháš just biello skillá. Duol ná juo. Ja mun galggan dás beale vállala, mun dieđán ahte dás. Gos dat lea stuorra stelle? Mun dat čeggit. Ii ge dat boahtán. Duol ná juo. Gos dat lea dál? Vel diel, dies. Nie. Mun galggan dás beallan eanet guokte, mun dieđán ahte bohtet vasta bohccot. Mannan diet guortit. Dat vai vel dat bohtet fas. Skiljen de fuođarseahka. Ja, mii gal duo sakta bohtet, hä? Ii. Okei. Die lea leat. Ii de gos gal liikká dat fas bohtet. Dál leat bohccot. Mun dagan ná, de maid boahtá dakkár, gea. Ii. Jáhkán, gea, boahtá dakkár diet. Dat ii sarvva lei. Dál lei aktanas bohcco. Ja, ple heanet gea dál duolen. Ema bankolan. Guhkkin gal die lea, die mun gal gearggan vel liskastit. Die lea 150 mehteris. Nie. Čoamohassii min addit. Ja bahtii akta. Die min addit bahtii. Die nai. Nie. Ii mii veahá skilli die fuođarseahka, go olu in eanet bohcco dolu. Dat lea ges nu guhkkin. 300 mehteris diet. Gosa man. Duolen. Dat vel ja, mun vel dieđán. Die lei akta čuožžume. Duol manná boazu. Muhto manne diet vácci manná. Dat mun váccán. Ja mun riekta deaivan dien bohcco. Oidnen, gahčai luođđa, gahčai duohkái. Gahčai vel akta, ii lean eanet. Die mun gal deiven čoamohassii. Muhto manne diet váccii dohko. Dat gal lei veahá stilla leahkit, du sás dohko báhčasit. Leago die ealli vel? Na lea diet lasat. Dáppe lei eará maid ealli, mis gal duonjen. Die lea vel akta. Okei. Die lea heska heargi, mun maid deaivan álggán. Gea, just dahje ba, de jámii, okei, jo, de jámii gortti sisa. Just. Mun gal dal ruikko giikarasttit doppe. Nie. Mas dohko ahte mii mun duosa báhčen duol. Njuolga diesa mun asis gaddalin. Nie. De. Go mas beasan ir. Spase. Nie. De min iska, dat lei fuođarbohccot. Makkár gunttos dat lei. De lei nu. Leago die lea. Stuorra heargi, ii, sáhttá gal diekkár leahkit. Duol lea na jo. Okei, njuolga gállui, ahte gal jámii eannen. Dagan nu. Vel akta boazu ja suhtan mun. Niska dat lei luodda, dat lei. Vázzá dakkára. Nie. In mun diehtán dan. Ii. Viehká dal lea jávrri birra áiggu. Oi, Niko, doppe, doppe. Dál. De mun váccán. Na, mun váccán. Gohte gal nu. Is duosa ilbma dáhtán boŋkkolit. No. Die. Boazu, die manná bearrana junnosis ja boazu maŋŋel. Imaš máilmmi leamaš min dal lei, he? Vel, in mun deaivan go báhán dange. Vel manne. Ja mun de deiven go mun dihten. Dá mis gal lea niesti, niesti go máŋgga jahkái. Hä? Dá mus golbma hearggi. Stuorra hearggi. Dál lei okta vel stuorát. Guokte sáhttán báhčit, jo. Gal dat jápmán dan vuosttaš luođain, jus mun veahá vuordán. Nie. Duhár unna diinin dies. De luođain nu. Geahča go nu duol mun dieppe. Ja mii manná dáppe de, de nuppe bealde diska máppe galggai. Maid heakkas vel leahkit. Ja eai gullo. Ballan diet boazoriehpu. Diesa mun deiven ovtta, aha. Dál akta heagga. Gal mun jo lohken, dáppe lea orru heajos guohtun leahkime. Dáppe lea akta boazu, boazoriehpu. Geahča gal go min boazoriehpu, dáppe geahča gal makkár heakkas. Dál leat. Gullui čuoskku máppe hirbmat. Gullui nu čuoskku máppe. Dál akta heagga ja duolen de bohccot. Ja. Lea vel akta. Mun lean heajos guohtun dáppe. Hä? Ja gea! Duolen dal lea. Heajos guohtun gal diekko bidjan dán dálvvi. Hä? Njeallje hearggi leat jápmán diekko. Duolen nai. De mun vertten ná dahkat, vertten čehkket mu streama duos. Dá oaidná mu streamendihtor ii hálit doaibmat.